Бизге де, бизден болгъан зурриятлагъа да эс тавуп, геч болгъунчагъа, шолай авруп тёшекге тюшгюнче, яда шолай ажал гелгинче, шолай хантав затларыбыздан, Аллагь рази болмайгъан ишлерибизден, гюнагь ишлерибизден тавба этип, тюз ёлгъа тюшмеге Аллагь тавфикъ берсин, я къардашлар. Шуну булан насигьатымны битдиремен. Макунутдин гьажи, сизин имамыгъыз, насигьатны артына бир затны къошарсан деген эди. Шу яшлар бираз охувгъа, затгъа бираз аз геле, Къуран охумакъ болсун, илму охумакъ болсун, шону гьакъындан айтсанг деген эди. Къардашларым, Макунутдин гьажи де кёп айтгъандыр ону гьакъындан сизге. Мен де айтайым. Дагъы Къуран охумакъдан ондан артыкъ бир зат да болмас. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Сизин яхшыгъыз Къуранны оьзю де уьйренип, башгъалагъа да уьйретгенигиздир, дей. Къуран Аллагьны каламы. Къуранны охуп билеген гиши, Къуран огъар ёлдаш о адамгъа. Къуран охуйгъан гиши ялкъмай. Янгыз буса да ялкъыв ёкъ огъар. О дюньяда да огъар бир уллу йыбанч, ёлдаш, ахыратда чы огъар болагъан даража бир Аллагь билсин. Илму да Аллагь насип этип, нагагь сизин авлетигиз яда авлетигизни авлетигиз илму охуп къойса, сизге оьлген сонг да, сизге ондан уллу, уьзюлмей агъылып гелип турагъан сизге пайда. Агъылып гелип турагъан пайда. Неге? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай айтгъан. Садакъатун жария, шо агъылып турагъан, адам оьлген сонг да гесилмей, уьзюлмей гелип турагъан затланы уьчню санагъан. Шолардан бири: «وعلم ينتفع به». Оьзюню булан халкъ пайдаланагъан илмуну къоюп гетмек. Шолай сени авлетинг болса, илму охугъан, авлетинг авлети болса, сен сонг да сагъа шондан гелип туражакъ. Шо сен савда йимик сагъа савгъат гелип туражакъ. Мундан уллу зат бармы, къардашларым? Болгъан чакъы бираз шогъар гьайсыз болмагъыз. Биз гьайсыз болмайбыз чы, дюньябызгъа бираз пайда бола деген затгъа. Масала, къайдагъы заардыр о, йыракъ ерлеге, гьали Тюменлерми, не заардыр, о ерлеге кёп халкъ, бизин Дагъыстанны халкъы чыгъып гетген. Нетесен, 1000 километр ариге неге гетген? Неге тюгюл де шонда къолай къазанма бола деп гетген. Шунча ожакъларын да ташлап, дагъы дос-къардашын да къоюп, шо 1000 километрлер шонда барып, сувукъ ерлерде ишлей тура, дюньябызгъа пайда къолай бола деп. Къардашларым, дюньябыз уьч гюн, ахыратыбыз арты ёкъ. Онда пайда болагъан затгъа бек белсенме тюшмейми, къардашларым? Тюше чи. Менден башлап барыбыз да бек белсенме тюше, гьайсыз болма тюшмей. Бугюн гёзге гёрюнеген затны гьайын этеген йимик, гёзге гёрюнмеген булан тангала онда барып о къабургъа гирип ятмасакъ болмай. Онда кёп зат тарыкъ, къардашларым. Шо саялы хантавлукъ этмей, яшларыгъыз буса да, яшларыгъызны яшлары буса да, шону гьайын этип, Къуран охумакъгъа да, илму охумакъгъа да гьайын этип къаст этигиз, къардашларым. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. صلى الله على محمد.